Так, четырёх кто? Жилетка, ещё жилетка. Ижет тӥни. Глаза подведите. Сцена вылэ потон азьын Сергейёс костюмъёссэс дасяло. Кырӟанъёссы пӧртэмесь, соин ик дӥськут но котькуд крезьгурлы тупаны кулэ. Элькуновидениын вормемзы бере Сергейёслэн кырӟанъёссы «Мынам Удмуртие» радио пыр чузъясько. Соосты концертъёсын трос гуртъёсы но каръёсы ӧтило. Тросгес кужыммес ми лэзимы выль кырӟанъёсыз дышетон борды. Соин ик туж трос ӵем ик ӧм ветлэ, но котыр ёросъёсыз, гуртъёсыз кутӥмы ик. Шумпотыса, шулдыр пумитало, туж шуныт кылъёс верало, мылкыд буйга, нош но нош кырӟам потэ. Элькуновидениысь учкисьёс Сергейёслэн задор мылкыдзылы но жингрес кырӟанъёссылы синмаськизы. Йӧскалык театрын радъяськись концертэ Можга, Шаркан, Игра палъёсысь учкисьёс вуизы. Калык быдэс зал люкаськиз. И ведь Сергейёсыз мынам мылкыдама кельшизы соос, и концертсэ ещё адӟом шуса лыктӥмы, последний месяц учком шуса лыктӥмы же. Соос милям сюлмамы пыремын. Туж ик быгатӥсесь воргоронъёс, туж ик мылокыдоесь, басьтӥсько ваньмыз борды, ваньзы кыӵе ке но инструментэн шудыны тыршо, со туж кулэ, мон малпасько. Только кырӟан фонограммаен гинэ со крезьгурез, удмурт культурамес уз азьланьты, а вот тазьы шудса но сразу кырӟаса, эктыса, вот туж ик бадӟым азьпал вамыш. Азьпалан Сергейёслэн трос малпанъёссы, нырысь ик репертуарзэс узырмытон. Али троссэ кырӟанъёссэс Сергей Сазонов гожтӥз. Потэ вал ещё кырӟанъёсыз поттон, не только мынэсьтым, но мукет авторъёслэсь милям районысь. Вот сыӵе тӥни планъёсмы, кытчы ке но ветлыны ещё, планмы кытчы ке но сьӧрло потан. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.